Gẹn o. Dọna tẹlọ. Oha muẹ. Oha muẹ. Dọna mu. Dududu ku wẹ kẹvẹ ko. Akẹnu kẹnu rrie. Akẹkẹnu ha muẹ. Akẹkẹnu ha muẹ. Akẹkẹnu ha muẹ vbe ẹvbo. Polisi ma rẹ na otu lẹ mu khian. Kpukpukpukpu wẹ kẹko. Epa mẹ mẹ wẹ gua ru lẹ. Usala. Ọni ẹwẹn na do wẹ. Wẹ, u ma na mwẹ wanvegbe mẹ. Wa miẹn wa wu nẹ, ọna hẹn ya ma wẹ. Iya ima wẹ nẹ, I rhie measurement, I rhie gie carpenter. Ha? Yọ wẹ nẹ koro ko, I khian lẹ gbẹdin nọ gin. Epo na. I ma try wẹ na wẹ do wẹ sẹ. Akemwi o. La dẹghẹ ọmwa rhie ọba la ro. Come. La dẹ bọ yẹn mẹ kọbọd re. Ija, wa dẹ ru yobọ ba nọ mẹ kọbọd. Ọ viọ nọ ru wẹ. Ẹ ma wẹ ne vbe wẹ sales girl. Mẹ ọ lọghọ nẹ, mẹ kọmọ ne wẹ sales girl ma, mẹ ọ yan ẹn, esọ na. Ẹ? Mẹ ọ yan hia. Ẹ nọ wẹ wa vbe ọdafọn gha gbe wa ya gbọ wan nia zigho. Wa ghe sọ wa vọn sunu. A gie ọre. Uwẹ mi ni, u mi na mi, mi ma mi na sunu. Okọ mẹ. Ọna ne uwẹ ne wa ya wa zan zẹvbe ọna ru wẹ. Esọ na na, wa ru gbe ma sọ wa sọ. Ẹ o. Ẹ, ke ọghẹdẹ ne uwẹ tọn ni, ne u valọ ye huan tẹ vbe Plymouth Road odọ. Ighe ọghẹdẹ sẹtin kie egbe store na nọ wan. Ọghẹdẹ ni ko. Wẹ gba ọkọ sọ, wẹ ya wa ru gbe, wẹ sọ, u gbẹdọ gbe sọ na ma sọ nẹ. Ẹ kpe vberriọ. Ẹ kpe karọ. Ọba wẹ so. Wa dẹ. Iran ni vbe Plymouth Road. Iran ni vbe Same. Wa mu eti wo na wa gbalẹ ẹko na mu a di store vbe dia, wo wẹ igho ọghẹdẹ. Ẹ wẹ ya. Ghe ọkpa nọ, ẹdogbo ne u họe ade na. Igbuyinmwẹ eri ugbinna ni, eri ugbokpia, eri ugbokhuo do, u na danmwẹ vbe edian. Ẹdẹ a gbe emwi hia fẹẹrẹ ne uwa ghe ru mwẹ vbe store na, abolo ruẹ, u khian do ya gha ẹe. Ọkpa ma wu wẹ ta na. A wu imẹ ne imẹ ya ghe aro, vbe ẹ vberriọ, ugbẹn mẹ a ka ya suẹn nian, ne iran ya rẹn wẹ mẹ vbe la ẹdun na rhunmwuda ebo gha rre ẹmwẹ rre. Ghẹ ekhọe wẹ gbigbigbi. Vbene a na miẹn wẹ u vbe miẹn igho ya kie store na nian, wa gbe ọmwa ma ẹ miẹn otọ ẹre nian. A wa wẹ ne ọ bẹn ru eni ne ọ wa otọ wa rhie bench, ọ ya lo vbe ọ khian fan, edun hia miẹn khuẹn nian. Wa vbe do rhie agakpa yọ emwa. Ne ọ wẹ a tie khian ye store. Wẹ a miẹn igho ne ọ rrọọ, rhunmwuda wẹ wẹ ọ rhie irẹn ye uwa. Ghe. Enọ ẹse ne wa wan ewẹ si, rhunmwuda owa mwẹ ni, rhunmwuda I respect egbe. Vbene ọ ma ya bu mwẹ, ọ de wẹ igbinna ẹmwẹ ne I gha ru ẹmwẹ yeye, ọ yi mẹ wan wu wẹ si. Ma miẹn ẹmwẹ ni ne ọ ladian wu ne uwẹ nẹ si, mẹ a yo hin wẹ ya ku ima nẹ. U ma kpa hin owa wẹ rre, u bu mwẹ iran die sọmwa na do, a khama mwẹ wẹ, ima wa owa mwẹ ye ọmwa ya ra zigho. U ma ye uwẹ ra zigho a? Sokpan idẹdẹ mwẹ gọdẹ nian. Vbene store wẹ wa vuọn sunu na zẹ, wẹ i la wẹ store, u gha rrie wẹ fridge. Ayọn ne ọ kolu sẹ uwu evba, ẹ lele ighẹ ebo nọ, ọ gbẹn ya na erhunmwu. U wa ya rrie gun mwẹ. Ne I ya na erhunmwu nuẹn, ne a ya do miẹn gha rrie ọba do miẹn otọ uwa. Ọmwa ne uwa gbe ya rrie azigho. U wa move ahead nian, ya rrie ayọn gun mwẹ, ya na erhunmwu. Baba, a mu ẹre ne Arriọba o. Iran ni igho mẹ nian ke sọghe, na tọ ghẹ dẹ. Imẹ ni ne rhie tikẹti iran gia mẹ emwa ni. Iran ni igho mẹ a. Ighe elapo, iran ma mu mẹ. Igho ne ọ wẹ federal. Ẹ wa mu rre, iran rhie mẹ vbọ. Ne ọ na kha mẹ Arriọba na do digho ne ma rhie emwa na. Ya tian rre. Ya rhie ayọn gun mwẹ. Ya rhie ayọn gun mwẹ. Umu nu ẹghọ dọ. Ọma, de nọ ru wẹ fridge vbe da wẹ wọ, ọvbe cold ne. Ibe gha gele khan. Wa rhie ne khui na mẹ ne wa. Ọgha na ọ rhia o. Ye mẹ. Ọgha gele ne khui na ya o. Ogiafuẹ. Beni wa ghe wẹ nana. Fada bia tẹ mi. Lahọ, avbe ne ọ gbe mwẹ de na, I he ẹtin kpa, I he ẹtin fiabọ kpa, ẹmwẹ na rre lahọ. Fada bia tẹ mi, wa la, ẹmwẹ na rre na nia. Oh. Ẹmwẹ na rre agbọn, fada bia tẹ mi, ẹmwẹ na. U talk la. Ya rhie ayọn gun mwẹ ya.